Ada ji kapang. Assalamualaikum. Oh, Bunga. Ada jako? Assalamualaikum. Ih, mana? Ini Jinjo. Bunga. Oh, Bunga. Ada jako? Lebu ka, apa kah ini? Ada nggak boleh itu. Siapa saja itu tadi panggil-panggil? Eh, kau Lebu. Kukira tidak ada, hampir ma pulang. Wih, gammara'na cukur necesku. Nih, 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 nih. Di mana ko cukur? Biasa, cantik belakang. Masuk ko, masuk ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk ko sini. Bah, di mana ka duduk ini? Ah, sini ko e, dekat-dekat ko e. Deh, kursi baru, Pak. Kebetulan tong ini. Nyamanna kurasa ini kursi ya. Dari tadi kutunggui ko. Apa nutunggui ka? Apa kau panggilkan ka? Sebentar pi itu, gampang. Sebentar apa? Mau ku servis dulu. Apa mau minum kah? Oto kapang, mau servis. Apa mau minum? Mau ko kopi? Mau ko teh? Sembarang mo. Yang dingin-dingin kalau ada. Teh mo. Injo mo, Pak. Injo mo, injo mo. Teh mo, nah? Bah, teh mo. Tunggu dulu, nah. Iya. Woi, bikin manis ki, nah. Ya. Sorry, nah, lama ka, nah. Inung, inung. Bah, bah, bah. Selesai ji beden, no? Alhamdulillah. Ini mi ada kupanggilkan ko. Apa itu? Serius. Tapi jangan mu tanya ki orang, nah. Ih. Masa tidak nu percaya ka? Kan tidak nu tonton seperti apa saya ini. Bah. Toh? Begini. Ngidam istriku. Ih, bagus ki itu. Selamat pale, nah. Iya, iya. Eh, aku tanya orang, nah. Wah, jadi bapak mako, Ces. Bah. Calon bapak ini. Bah, bah, iya. Wah, wah, deh, deh, deh. Pokokna, kudoakan semoga menjadi anak yang soleh dan barakka dalam kehidupanna, sodara. Kusuka anu, Lebu. Apa, itu mi gunana temang. Saling mendoakan ki. Begini. Itu istriku ngidam mi, baru banyak na mauna. Ih. Harus ki itu nu penuhi seperti saya dulu toh. Itu dulu istriku. Iya. Mau ya anu, apa sih itu ijo-ijo a, labu-labu a? Pisang ijo. Ah, pisang ijo. Sampe kucarikan di Pantai Losari. Tengah malam jam 12 malam kucarikan ini. Demi cinta ini. Demi anak, Dek. Demi cinta. Demi anak, demi istri. Untuk kupenuhi, tapi harus untuk kupenuhi kebutuhan anuna injo. Apa itu? Keinginanna. Tapi ini lain tong na mau. Ih, memang begitu orang ngidanga. Apakah sebenarnya ini ngidamna istrinu? Apa tojeng-tojengna ngidamna ini? Itu istriku. Iya. Selalu mau lihat orang bondol. Orang botak. Pas-pas ki itu datangku. Coba nih, iya. Kan aku juga senang. Ih, kenapa ya? Weh, dia tuh kalau lihat orang bondol, iya. Mau naik kan, Mbak? Coba. Ih. Apa itu kan cari? Hei. Kenapa menghayal ko deh? Kenapa? Mau jako bantu ka kah? Bah, bah, kubantu jako, Ces. Kubantu jako. Kubantu jako. Kubantu jako. Jadi kupanggil mi ini? Iyo, panggil. Panggil, panggil, panggil. Siap jako toh? Iyo, iyo, iyo. Siap, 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 siap. Bunda. Ini kecil. Bunda. Eh, Bundaku kodong e. Pelan-pelan ki, Bunda. Pelan-pelan ki. Beh, ndak enak perasaanku. Mati aja. Ini temanku, Bunda, yang sering kucerita. Cantikna botakna. Hah? Cantikna botakna. Gemesku. Mati. Bisa ji, Ayah? Bisa ji. Sudah mi kutanya. Sudah kutanya. Duduk ki, Bunda. Duduk ki, Bunda. Sini ki. Sini ki. Pelan ki. Temanta ini, Ayah? Iya, sayang. Ini masih ada cerita, Bunda. Oh. Bagaimana ji kepalanya? Cantiknya botaknya. Cantik juga dia botak. Bisa ji, Ayah? Demi anak. Sudah mi kunai, sayang. Iya. Ndak apa-apa ji ini, demi anakku ya. Ndak apa-apa ji. Iya, Bunda. Padahal lebih cinta. Tapi pada ni. Sorry mami ini, kawan, nah. Bah, bah, bah. Dan aku. Bah, ndak apa-apa. Tapi tenang tong ma kurasa, karena sudah mi kupalalo cinnana. Bah. Itu mi sering pusingnya. Bah, bah. Ndak apa-apa ji kepalanu? Bah, baik-baik aja. Terima kasih, nah. Iya. Demi kau ini. Ayah. Ayah. Ih, baru mau mi sedeng itu. Bagaimana mi? Ke sana dalam dulu. Ke dalam dulu. Ih, ke dalam ko dulu. Ke dalam ko dulu. Iya deh. Lagi beri. Nanti sakit perutna kodong. Bah, bah. Ya, Bunda. Woi, mau mi sedeng. Gimana? Jadi aku mau sama kau. Iya, Pai. Tapi tolong, Ai. Tapi, iya pale, nah, biar. Nah. Demi kau ini, kau. Panggil mi istrinu. Terima kasih, nah. Tunggu dulu jam, nah. Iya. Iya. Sini, Bunda, pelan-pelan ki, Bunda. Pelan-pelan ki. Oke, so, masih. Santai. Oke, so, oke. Aduh. Aduh. Minta mama, maka teman. Bah, ndak apa-apa ji, ndak apa-apa. Sekali kah? Iya. Aduh, apa boleh buat? Membantu teman. Tidak ji, tidak ji. Ayah. Apa sih ini? Apa? Ayah. Jelas tuh. Masih mau ka. Woi. Mau ke mana? Woi. Mau ke mana? Pulang. Pulang. Pulang dulu. Mau pulang, ah? Ada nasuruh ka istriku sebenarnya ini. Woi. Woi, Lebu. Lebu. Woi. Hei, Lebu! Ke mana, woi? Ih, kulupa sendalku.